Cantik e, tapi katong beta, aduh, beta paling hitam ni. Beta paling hitam. Iya, oke, guys, ini kebetulan ketemu dengan ibu-ibu. Boleh kenalan, yang ini siapa? Lin. Sudah punya suami? Belum, ya? Mungkin ada yang jomblo di sini, boleh ada lain. Terus yang kedua? Ini Un. Un. Punya suami? Galau semua. Jadi, guys, ini janda-janda, guys. Ayo, mari katong curhat. Jadi, dia punya cerita siang hari ini, katong mau curhat tentang katong pung pengalaman to. Katong ini sebenarnya istri yang setia par katong pung suami, tapi itu sudah, katong pung suami mau cari yang laeng lai. Mungkin katong talalu cantik, jadi dong merasa bahwa seng cocok to. Kira-kira bagaimana yang punya pengalaman, Kaka Lin? Iya, sudah kawin lagi, kami beda agama. Akhirnya mau diapa, terpaksa pisah sudah. Selama ini bertahan dia demi anak-anak. Tapi bertahan juga semakin mendalam ini, nanti semakin berdosa untuk menjalaninya, memilih untuk berpisah. Sampai akhirnya datang ke Ambon, ke sini. Tadi dari mana? Dari Makassar, Sulawesi. Oh, dari Makassar. Terus ke depannya ada mungkin kalau ada yang suka? Iya, kalau ada yang suka, ya jalani saja, yang penting baik-baik saja gitu. Hubunginya pakai YouTube Ona Kainama saja. Iya, boleh lah. Lewat teman saja ini, itu. Ini janda anak berapa ini? Saya sudah besar semua anak-anak. Tapi masih cantik loh. Saya tujuh anakku. Oh, tujuh e. Sudah 50 tahun. Tapi masih cantik, guys. Ini kayak artis saja nih. Terus harapan ke depannya untuk pria yang bukan hidung belang? Yang mau terbaik saja, yang tidak, biar dibilang duda, yang penting baik tuh. Bisa bertanggung jawab, mau terima saya apa adanya aja. Iya e. Terus bagaimana katong pung ibu satu lai nih, ada galau nih. Sebenarnya bukan, beta ini mau bilang galau, beta bukan galau, tapi beta lagi berduka, guys. Baru ada 3 hari berduka ini. Kebetulan datang dapa ibu dua yang lagi galau. Bagaimana, Ibu? Bilang apa? Paitua kanapa? Paitua kanapa? Paitua. Tahu lah, Bang. Katong mau bicara apa? Langsung lima orang yang nonton. Paitua bagaimana lai? Seng bisa bicara-bicara akang paitua-paitua skarang ni lai. Iya e. Malas par akang bicara-bicara dong. Lebih bae katong mancari saja. Anggap sa masa lalu yang suram. Jadi harapan ke depan ni bagaimana? Harapan ke depan ni hanya untuk mau mencari saja par hidup ke depan di hari tua nanti. Iya, betul e. Kalo beta ni to, daripada beta menikah, lebe bae beta hidup sandiri. Iya, lebe bae hidup sandiri. Dia menikah lai. Jang menikah lai. Menikah bae kalo dong seng baungkit to. Iya. Kalo ungkit masa lalu lai. Ungkit masa lalu yang tar lia tu. Yang dong tar lia. Ungkit masa lalu yang dong seng lia tu. Iya, itu lebih sakit lah daripada yang lia. Selamat Riyadi, Rifani Ciki Ciki. Kenapa tuh jelek lu? Lu yang jelek kali. Ya begitu. Ini katong tiga nih muka ada kusut-kusut, satu lagi berduka, lia muka su kurus, seng urus diri lai, yang satu juga bagitu, yang satu juga bagitu, jadi katong tiga nih balong mandi. Katong live begini-begini saja, guys. Ini asli loh. Gimana ya? Ya, itu cerita sa. Lebe jang katong kaweng lai, daripada katong kaweng ni paleng saki. Iya. Tapi kalo katong seng kaweng juga. Mencari saja, yang penting ada ana-ana tu, beso-beso pasti ana-ana lia. Tapi belum tentu ana-ana mo pegang katong pung kotoran, to. Katong pung saki apa segala macam. Karna ana laki-laki lai. Ana laki-laki lai. Satu. Satu. Beta lia ana laki-laki dua. Eh, dong tatawa katong ini. Katawa karna katong pung pengalaman ini, janda deng janda ada baku kumpul nih, guys. Katong sering curhat. Curhat di bawah pohon. Di bawah pohon. Di bawah pohon, terik, terik panas. Mendingan kalau begini katong cipta lagu saja. Katong bikin lagu sa. Lagu apa? Apa ya? Janda. Janda. Janda mampu. Lihat dong susunya. Kurang ajar. Dia bilang, lihat dong susunya. Susutnya apa? Susunya. Biasa. Mari, biasa katong ada di bawah pohon nih. Jalan langsung. Jadi saya belum bisa Ayo, yang mau tanya-tanya, yang mau komen-komen, silakan. Kurang berapa menit lagi nih? Yang mau nanya-nanya, tong ada dudu di bawah pohon. Inilah katong pung kisah. Tinggal masih tiga orang, dua orang, satu orang. Sudah mulai, terima kasih yang sudah like ya, yang udah komen, makasih. Jangan lupa subscribe ya di Ona Kainama.